قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا يهاب. الحمد لله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدل. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. نہ دنیا سے، نہ دولت سے، نہ گھر آباد کرنے سے، تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے۔ برو دامن علم گیر استوار، برو دامن علم گیر استوار، که علمت رساند بدار القرار. میاموز جز علم گر عاقلی، میاموز جز علم گر عاقلی، که بی علم بودن بود غافلی. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. مبارک شمارا شمے مدرسہ، ارو بیائے بوانے الف با تا ثا. جیم حا خا دال ذال را زا، بائدیں کہ یاد بہ باں پہ وڑا. سین شین صاد ضاد طوا ظوا عین، چو وشیں جزو قرآن و دین. غین فا قاف کاف لام میم نون، بائدیں پہ وانگ بہ بیت جنون. واو ہا و ہمزہ یا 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 یا، طالباں شما بیائے ہر روچ ادا، امتحاناں وتی محنت کنے، اول دوم سوم شما بیائے سدا. عزیزان محترم، منی واجہ و دوست و بزرگاں، منی قابل قدر سامعیناں، تربت جیدیں اکابریں علماء کرام، مفتیان عظام، الحمدللہ یک مزنیں خوش نصیبی و سعادت موقع ایں کہ اے بابرکتیں مجلس کہ مروچی دا منعقد انت، الحمدللہ ثم الحمدللہ، سلالہ بازار وڑیں یک گونڈکیں کسانکیں میتگی توکا یک مزنیں مطلب اشیں کہ کاری انجام بوگا انت. اور منا پدا چچو خوشی بوگا کہ مئے تربت یک مزنیں مدرسہ مدیر حضرت مولانا مفتی مراد جان صاحب وڑیں مردم ای مجلس توکا موجود ہیں اور ایدگہ بلائیں اکابرین میدا موجود ہیں. الحمدللہ ہر نیمگا ریش و پاک گندگ بوگا ہیں، کلا گندگ بوگا ہیں. اے دلانی سرد کنوکیں گپے، حقیقت ہمیشیں کہ ای وڑیں چہرانی گندگا چی و ای وڑیں مردمانی مجلس و دیوانا مردم دلانا ٹھنڈک ملی، دلانا سکون ملی. اور انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ای مدرسہ شمس العلوم رحیمیہ کہ بنیاد ایر بوتا، اور یقیناً کہ واجہ حاجی رحیم بخش صاحب، مطلب اشیں کہ نام سرا ای فرزند ارجمند ایر کتا. تو الحمدللہ یک دینداری فیملی. یہ زمانہ چی مطلب اشیں کہ من کسان بوتگو، ماشاءاللہ من زانین نش باز مرگ مور بی آزاری مردماں. واجہ نبی بخش کہ منی شاگرد کلیم اللہ چیزیں بہترین انسان، یہ درو فیملی ہمینچو تعریف بکنے کم ایں. تو بہرحال انسان کہ نیک بی، اللہ چکانا آئی فرزندانا نیک کنت. مات پت کہ شر بنت، اللہ پاکا چکانا چچو خیر دنت. وکان ابوہما صالحا. تو قرآن بچارے، اللہ پاکا حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام اور دیما پدا حضرت یوشع بن نون کہ رندا پدا نبی بنت علیہ السلام، یہ سینا سفر کو شتا، ہما چورہانی دیوارا را بنائیں کہ آئیے مطلب شی خزانہ تکے غائب مبی، ختم مبی. تو اودا چیت وکان ابوہما صالحا، وقتی کہ انسان گندے پت و مات نیک بنت، گڑا نسل توکا اللہ پاک ای وڑے خیر والا آنی حفاظت انتظام، آنی مال تک حفاظت انتظام اللہ پاک فرمائینت۔ اے گونڈیں گپ نہ ایں منی عزیزاں۔ تو ما و شما اگر وتی اولادانا، وتی چکانا بلوٹیں کہ ما وتی مستقبل واسطہ یک بہترین وتی دنیا و آخرت کامیابی ببنائیں، گڑا چرے جاگہ چی بہتر، یعنی مدرسہ چی بہتر دگہ اچی منا و ترا منی عزیزاں چہ تو شترین جاگہ دپ نہ کپیت۔ ہمے مئے چک انت کہ وقتی قرآن وانا، قرآن وانگا چی پد آ زانن کہ مات و پت احترام چی انت۔ آ زانن کہ منی قبر و آخرت مطلب اشیں کہ تیاری بنیاد چی انت۔ گڑا آ وتی کپگ و پادہگا وتی زندگی گوازینگ سجیں چیزانی مطلب اشیں کہ انتظام کننت۔ چہ قرآن ہما چیزیں کہ آرا نیلی تینگو آنگو روگا۔ قرآن آئی رہشون انت، رہنما انت۔ اللہ پاک قرآن بارہ فرمائینت ہدایت کتاب انت۔ شروع شروع وقتی کہ تو قرآن پچ کنے، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین۔ تو منی عزیزاں، آ کتابے کہ تئی ہدایت واسطہ انت، آ کتابے کہ ترارا دنیا و آخرت تک کامیاب کنتے، آ کتاب مروچی دنیا ویل کتا، مروچی دنیا حالا بچار۔ تو یقین بکن، قرآن چی ہمینچو تئی رشتہ پرشی، ہمینچو قرآن چی تئی دوستی، تئی رشتہ، تئی محبت کم بی، ہمینچو دنیا توکا تو ذلیل و خوار بے۔ اے نئیں کہ قرآن گوما خدا نخواستہ یک مردم وتی رشتہ بپروشی اور بگوشی کہ من ڈگریانی مالک اوں، من بلائیں بلائیں عہدانی مالک اوں، من بلائیں بلائیں مطلب اشیں کہ یعنی کہ بلائیں بلائیں من تعلیم یافتہ ای اوں، لیکن حقیقت اشیں کہ اللہ نگاہ توکا ہما مردم عزت انت، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ۔ دنیا توکا بہترین، اے گپا من نہ جنگا اوں، دگہ مولی صاحبی، دگہ مفتی صاحبی نہ جنگا ایں، اے گپا جنگا ایں سردار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ رسول فرمائنگا ایں، شمے توکا بہترین مردم ہمائیں وت قرآن بوانیت اور دگران قرآن بوانینیت۔ تو اچی مسترین سعادت دگہ چی بہ بیت کہ اللہ رسول فرمائنگا ایں، شما بہترین مردم ات، شما زبردستیں مردم ات۔ تو قرآن مروچی یقین بکن، اگر اشرا یک شانی، ایشی احترامی، اگر اشی یک عزتی کسیا، یعنی معاشرہ توکا، ماحول توکا، قرآن اگر کما حقوق خدمت اگر کسیا کتا، ہمے علماء دیوبند، ہمے یعنی کہ علماء کرام، چاہے علماء کجام بھی مطلب اشیں کہ طبقہ تعلق بدار، الحمدللہ قرآن گوما آنی مطلب اشیں کہ زندگی برت، یعنی رشتہ انت اور مردمانا قرآن گوما آ محبت دیت۔ اللہ رسول فرمائینت، آ دلی کہ قرآن آرا مان مبی، آئی مثال چوما لوگے کہ آ لوگا را مردم مان نبی۔ ما شما شر زانی چیز، یک لوگی کہ بلڈی برو آئی مردم دگہ نیمگیا برواں لوگ بند بباں، تو برو لوگا بچار ویران بنت۔ تو برو آ لوگا بچار، بالکل ترارا مکمل معلوم بی کہ اے لوگ ویران انت۔ تو ویرانیں لوگا را، خانہ خالی را دیو می‌گیرند۔ خالی لوگا را دیو، جن و جاتو دکاینت۔ مروچی چونکہ مئے توکا بازیں مردماں قرآن ء گوما وتی رشتہ ختم کتا، تو نتیجہ چی درتکا؟ نتیجہ اے درتکا کہ آ دل چار چیز چی خالی، ادب چی خالی، احترام چی خالی، شعور چی خالی، وتی کپگ و پروشگ و وتی سنبھالگا چی خالی، دنیا ء توکا مطلب اشیں کہ انصاف چی خالی، ظلم چی پر، یعنی ہرچ وڑ تو بسمجھے تو زانے کہ اے چونیں یک گندگ و انسانی۔ اے 6 فٹ مردمی، لیکن انسانیت آئی توکا تو پدا نگندے۔ چیا؟ قرآن گوما رشتہ کہ مردم خدا نخواستہ ختم بی، گڑا انسان پدا حیوان جوڑ بی، منی عزیزاں۔ آئی توکا پدا گڑا انسانیت ختم بی۔ تو پمیشا اللہ تبارک و تعالی یعنی قرآن متعلقہ چیلنج دات۔ او منی نبی، اگر اے گوشن تو وت افترا کتا، قرآن تو وت جوڑینتا، گڑا ایشانا بگو شما بیارے یک صورتی، شما وتی سجہیں ہما مردمانا توار بجنیت، ہما مردم کہ شمے مددگار انت، توارش کنیت۔ لیکن اللہ چیلنج دا کہ کدی کت نہ کنت۔ سبحان اللہ، رب کائنات فرمائنگا انت، وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، إِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ اگر شمارا کسی ء را شک انت، کسی ء را وسوسہ انت، وہم انت، کسی ء را اگر اے خیال انت کہ اے قرآن محمد ء وت جوڑ کتا، اگر شمارا اشی سرا شک انت، گڑا شما یک سورتی بیارت، وتی سجہیں آ توار بکنت۔ اللہ چی سوا ہرچی کہ دنیا ء توکا استاں، شمے شاعر انت، شمے ادیب انت، زانتکار انت، تعلیم یافتہ انت، گریجویٹ انت، بلائیں بلائیں ڈگری والا انت، ہما کہ ڈنا شتا ونتا درساں توار کنت، یک سورتے چیلنج انت، یک سورتے بنائنت بیارت، یک سورتے قرآن پیمی۔ اللہ پاک فرمانی، ہچبر تو کت نہ کنے، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، تو کت بھی نہ کنے، تئی کار بھی نہیں، اگر تو کت نہ کو، گڑا یاد بدار، گڑا ہما آس کہ آئی ایندھن انسان و سنگ، ہما آسے توکا ترا سچگی انت، گڑا ہما آس تئی مقام بی، ہما آس تئی جاگہ بی، خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ ہمیشہ تو ہمے آسے توکا گڑا بے۔ زندگی بھر قرآن گوما ہر کسا مذاق کتا، استہزاء کتا، قرآن آرا یعنی کہ دنیا توکا درانگاز کتا۔ یہ جو میں ذگری برادری قرآن گوما مذاق شانی، یقین بکن، اے گوشا ما قرآن مننا، لیکن تو اشی کتاب بوان کہ نور پاک گوشی قرآن تاویل کنگا اتکا۔ یک ذگری یک رندی گوشی، قرآن توکا اللہ پاک فرمائنگا، فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ۔ جست کن اہل ذکرا را، اگر شما نزان، اہل ذکرا چی مراد ما ذگری ہاں۔ من گو ٹھیک ہے، من تئی گپا منی، تو بیا دیما، ما ترا سوال کن، اگر تو 100 سوال توکا یکے جواب دا، ترا من منی۔ ہچبر نیتک۔ من گو تو بیا، بارے من ترا میراث اول مسئلہ جست کہ تئی سر اول نبو، سمجھتے نا؟ بیا بارے، تو بیا من ترا را بارے، یعنی کہ قرآن جندہ وانگ پرمائی، اگر تو اول نبوتے گڑا بگوش۔ خدا قسم ہے اگر اشی شر قرآن ونت کت کو، ہچبر اے قرآن تلفظ ء شر ونت نہ کن۔ مرزا مسرور کہ قادیانیانی خلیفہ انت، انچو کہ نہ منی تئی خلیفہ، اللہ رسول خلیفہ، خلفاء راشدین، ابو بکر و عمر و عثمان و علی، ای انچی خلیفہ ای، اور ای گوشی کہ منی غلام احمد قادیانی منی پیغمبر انت، پیغمبر خلیفہ، وقتی کہ سورہ حج ء وانی خدا قسم ٹکت نہ کن۔ اے گونڈو وانیت، اے گونڈو ء گندے کلا سرا، اشانا نام آرش نہ زانی، بلے چو مزانی کہ گونڈو آں۔ شو گونڈو ہے نا؟ شو سور کتا؟ نہ کتا نا، گڑا گونڈو، ہر کس سور نہ کتا، گونڈو ہے۔ گڑا اے گونڈو یقین بکن کہ سورہ حج ہمے آیتاں وانی، مرزا مسرور وت نہ کو۔ شو دیما ات پشتا کہ نہ گاڑی بوزی چڑائی سر بے پسی۔ نور، مطلب پدا تیل میل ادا لپچو کہ نو تو نظر چو نو ابڑے ماتی، نو یا تو کھائی میں گرے گا یا تو کوہ جاتی، دوئیں حالت تک یعنی گاڑی تباہ بیت۔ تو نو ہمیں وڑا رو برزا کہ جہلا رو، تو چون وت کتی کرے؟ اللہ کہ تئی واسطہ، تو اے مرزا مسرور واسطہ اللہ نیمگا چی کہ ذلت و رسوائی، تو چون وتی کرے؟ بلی چاہے تو وتی قبرستان ناما جنتی مقبرہ بنائیں، جنتی قبرستان بنائیں۔ اور آئی را مطلب اشیں تو، مطلب وتی منوکانا صحابہ و رضی اللہ بگو، جنینانا مطلب اشیں کہ رضی اللہ عنہ بگو، ہرچی گوشے بگو، قلم تئی دستا ہے، تو ہرچی کنے بکن۔ لیکن یاد بدار، قرآن ء گوں مذاق کنگ کہ نور پاک اتکا قرآن ء تاویل کنگا، نور پاک ہرچی گوشی ہما وڑ معتبری۔ نور پاک ء گوشتا کہ نماز ختم، آئی جاگہ ذکر، نماز مطلب اشیں کہ نور پاک ء اشی فرضیت ختم کو، گڑا ہمیں وڑ انو یک جماعت اشانی شتا اودا مکہ ء۔ او ساری ما اشانی ادا جنازہ دیست کہ چون مطلب جنازہ لا ہا لا الا اللہ۔ ما شما دیست نا لا ہا لا نو چی؟ بھائی لا الہ ایں۔ بھائی بگو لا الہ الا اللہ بگوش۔ ادا چو گونڈو گوش۔ آ اسی لا ہا لا نو لا ہا لا چی ہی؟ سمجھتے نا؟ یہ تو بسمجھ کہ گڑا بزان اللہ نیمگا چی؟ گندے نو کہ انو اوٹائیں ٹیما نیٹ بند بوتا، من گوشن موبائل کار کو، سم کار کو نہ کو، اللہ نیمگا چی نیٹ کہ بند دی، نیٹ ورک کہ بند دی۔ نو ظاہر ہے کہ اللہ اشانی اما کے پہنچا ہوا، انہا آبی گوشی الا اللہ۔ بابا الا اللہ چی؟ الا اللہ بیت۔ لا ہا لا چی ہی؟ ما اشکتا قبرے توکا میتا را وقتی جستو کنا، ای واجہ کیم چی لا ہا ہا، لا ما ادری ہا ہا ہا، یا ہمی وڑے۔ تو بابا ای وڑ تو کہ کنگا نقصان تو کیرا دیے؟ بتلی جنا آرگا جائے بوسنگا چوتا کم کنے، تو وتار نقصان دیے۔ یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چی بعد دگہ نبی اتکت کا؟ شما چی گوشے؟ اے میں گوشم مدرسانی مقصد ہمیشہ کہ ما شما ختم نبوت بسمجھاں۔ اجبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چی بعد دگہ نبی اتکت نہ کا۔ اگر اللہ بگوشتی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چی بعد نبی راہ دی، ما داشت کت کو، مئے دست رسے نہ رسے۔ گڑا اللہ قرآن توکا سورۃ المہدی راہ داتگا یا سورۃ جبل مراد کتگت یا کہ سورۃ نور پیوانی نور باغ کتگا، نور باغ چا پیوانی نا۔ ضرور اللہ پاکا اے بارا ضرور یک سورتی نازل کتگت کہ او محمد ترا چی بعد ما یک نبی راہ دیگا ہوں اور تربتا کہتے، مئے واسطہ خوشی گپ نہ ات، مئے واسطہ خوشی گپ ات۔ او اگر اللہ بگوشتی، مئے واسطہ خدا قسم خوشی گپ ات۔ تربت مشہور بوتگت۔ منا و ترا بھی مطلب اشی من تو با شدرا سیٹ بوتگت نے۔ سجا اتکا تے دنیا دا پرتکا منا و تری چکی جاگے ما ہوٹلی بستگت۔ ما درا سیر بوتگت۔ بل نو کہ میں نصیب نہیں پزور۔ نو خدا کہ میں نصیب نہ کو تا ما پزور۔ سمجھتے نا؟ اللہ قرآن گوشگا انت، قرآن فرمائنگا انت، سورہ احزاب انت۔ ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين۔ ظالم سبحان اللہ بکنے۔ ای پنجاب پر تقریر چے وشی، اودا یقین کن، آ مخلوقانی گوٹ شتا۔ ادا نا، ادا درو تئی سرائیں۔ ڈریور وت، کلینڈر وت، پنچر بو وت پنچر بگر، درو کاراں وت بکن۔ نو بیچارگی مولا نظم چی، مولا نظم واب آگا، شو واب آگا۔ گڑا سبحان اللہ بکشے، چو قرآن آیت ار من شما بوشے وش نہ ونت؟ وش ونت نا، گڑا سبحان اللہ نہ گوشت تو۔ تو اللہ پاک فرمائے نگائیں، ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين۔ یہ ہوئی نا بات۔ نو شما پر رائے۔ تو اللہ پاک فرمائے نگائیں، منی محمد مردینانی پت نہ انت۔ موتی محمدا مردینی چک ندا کہ آ زندگ و مزن ببنت، چو چک دات، تاکہ دنیا مگوشی کہ شر مردینی چک نبی۔ لیکن آ چک کسانی ءَ وفات بوتنت، ابراہیم کسانی ءَ وفات بوت۔ اللہ ءِ رسول وقتی کہ شت آئی دائی ءِ لوگا تو واجہ ءِ دستا دیگ بوت ابراہیم، ساہ روگ و آگات، یعنی ہما آخری ٹیم بتی۔ تو اللہ ءِ رسول ءِ چمانی ارسن دور کت، واجہ گروگا لگت، یعنی چم ارسن دور کت۔ حضرت عبدالرحمن بن عوف فرمائنیت، یا رسول اللہ، تو بھی گروئے ہو؟ واجہ فرمائنت، منارا بھی دل ایمان، منی دل ءِ توکا رحم است، یعنی گروگ چہ دور کیت، لیکن من وتی چک ءِ وفاتی آ گپا نجی کہ منی رب ناراض بی بیت۔ لیکن اللہ ءِ رسول ءِ دستاں واجہ ءِ چکا وفات کت۔ ہما مردمانی کہ چک مرتگاں، برو جسکانی سر چی گوزی۔ من یک جنکوکی وفات بوت، 4، 5 سالی، قسم خدا منی سر چی گوز۔ ہمائی سرا گوزی تما زانت۔ ہمائی سرا گوزی تما را علی جسکاں۔ پمیشہ تو حدیث ءِ توکائیں، اگر کسی ءِ چک وفات بکنتے اور آ صبر بکنتے تو اللہ اشی بدلہ را جنت دنت۔ ہمے وجہ انت کہ قیامت ہمے گونڈکی چک تی شفاعتا کانتی، شفارشا کنت۔ صحاباں جست کو، یا رسول اللہ، واجہ یعنی کہ فرمائنت اگر یکے چک سے وفات کے، کہ وجہ دو، واجہ فرمائے دو ہم اگر یکے وفات بکن تو صبر بکن تو آئی واسطہ بیت الحمد نامی بلائیں محل تیار کنگ بیت۔ چہ اللہ ترا قرآن توکا گوشگائیں، تو منی، تی چک منی، شما درو منی، لہذا من شمارا، ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین۔ من ترا آزمائینی، بری مال، بری دکان، بری جان، بری چک، بری جنین، بری یک وڑیا۔ من چاری، اللہ پاک فرمانی، خوشخبری بھی ہمائی واسطہ کہ آ یعنی کہ صبر کن۔ وبشر الصابرین، صبر والا کین؟ الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ہما کہ مصیبت کپی، آ گوشی، اللہ، من بھی تئی، ای بھی تئی بوتا، ما درو تئی نیمگا کایاں۔ اللہ منا صبریں۔ اللہ پاک فرمانی، ہمیں مردم ہدایت سرائیں، ہمیں مردم مہتدی مردماں۔ ہمے مردم کامیابیں مردماں۔ تو اللہ پاک ترا کامیاب قرار کنگائیں وقتی کہ تو صبر کنے۔ چہ مصیبت سرا صبر، اللہ رسول فرمائن، الصبر عند صدمة الاولی، انچو کہ تئی سرا مصیبت کپی تو صبر بکن۔ اے نہیں مصیبت کپتا، وتی مودانا گوتکا، جیگ پورا یعنی کہ وتی پچ کتا، ہاک مار ریتکا، ملکموت زانا تو پلانی پلانی ندیستا، آ دگہ تو ندی، منی چک دیس، اور دنیا کفری گپ جنے، اور رندا کہ لاتے روچ گوزی، نو گوشی، اللہ منا صبر تر شر صبر۔ یہ صبری و نبو۔ صبر ہمیشہ کہ مصیبت کپی سرا، سبحان اللہ، غزوہ احد ءِ توکا جنین آدمی چارگائیں، جست کنگائیں، ہر یکی حال دیگائیں، تی پت شہید بو۔ گوشی، انا للہ و راجعون، واجہ چونے؟ واجہ برابریں، یک حال تی برات شہید بوتی، چکانی پت شہید بوتی، چک درو شہید بوتا۔ وقتی کہ واجہ را دیستی، گوشتی، وقتی کہ واجہ سلامت، اے دگہ درسی غم ہلکایا۔ سبحان اللہ۔ ای واجہ محبت بوتانی دلے توکا۔ تو اے پیغمبر، اے وڑیں نبی اتکا، اور ایشی ءَ چہ بعد پدا 1000 سال بعد بگو کہ دگہ نور پاک اتکا، ما ہمائی مطلب کردار کی انو بیت اللہ توکا نمازاں برو نماز بچارت۔ نمازاں تو حیران بے، مطلب اسی کہ رکوع رو سرا چو چنڈینی۔ کسے ویڈیو ندیستا منی کر موجود ہی۔ تو حیران ہے، یہ امام سرا چو چنڈی نہ گئے۔ سجدہ رو، یہ دوئیں دست جو مکار چو دیما کتا، کو سر توکا کتا، کہ ما جنین آدمان چو سجدہ کنا، عجیب یعنی۔ پہ یک سجدہ کو تو بس پدا نشت، تو پدا تیات نیست، تو ڈائریکٹ بس ختم سب کچھ۔ یعنی پوری دنیا را ای پیش دارگاں کہ ما ایشاں۔ و منا و خطرہ انت کہ باندروچ ہمیشانی وجہ پوری بلوچانی سرا حج ء پابندی ملگی، اللہ مکنت۔ انو بازیں صحیح نہ انت، لیکن ای وتی کردارا چہ دنیا را صحیح کنگا انت۔ تو خوش قسمتاں من تو، من تو خوش قسمتاں کہ منا و ترا اللہ عین دین جو محمد رسول اللہ سرا نازل بوتا، ہما دین عطا کتا۔ ہما دین سرا من تو چلگایاں۔ من منی ما گناہگاراں۔ من منی ما خطاکاراں۔ من منی کہ ما سستاں۔ سنتانی توکا کوتاہی، میں عبادتانی توکا کوتاہی، میں درسانی توکا کوتاہی۔ لیکن یاد بدار، میں کنیکشن گوں کمبے گما برابری۔ وقتی کہ تی ویر کمبا لگتا نا، ٹرانس برابر، تی لوگا بجلی کیت۔ تو یاد بدار اے گپا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم گوما وتی کنیکشن برابر کنگی انت۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم گوما محبت کنگی انت۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم گوما محبت ئے توکا ذرہ بر کمیت، مردم تباہ و برباد بیت۔ سمجھتے نا؟ اللہ پاک فرمائنیت، او منی نبی، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اگر شما لوٹے اللہ شما را دوست بداری، گڑا من اللہ شما واسطہ محمد را نمونہ کتا۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ بچار اللہ دگہ، مطلب اشی کہ ذات، انسان دگہ جنسی، تو انسان واسطہ اللہ ہمائی وڑیں، سمجھتے نا؟ ہمائی پیمیں یک ہم جنسی اللہ مبعوث فرمائنتا، سمجھتے نا؟ کہ ہرچی کہ دنیا کار انت، درو آ بھی آئی گما بوگاں، آرا بھی پت اس مات اس، آئی ہر بھی جن و چک است، آ بھی سردی و گرمی، آئی بھی بیماری و سیماری، آ بھی گژن و تن، آرا بھی مطلب چہ سجی دنیا تقاضا استن، تو آ ترا شتر سمجھائیں کت کنت۔ یہ اشی نا اللہ را نور ارادہ تا، پدا ہمیں نورا ادا زمین ٹونک کتا شتا، پدا عرشا نشتا، اللہ کشا نشتا، چیا نشتا؟ وتی امت واسطہ۔ اللہ گما چو قریب انگا منوک صرف بلوچ انت۔ بایدیں پٹانی بھی مان بوتیں، دگہ دنیا ہر قوم مان بوتیں، صرف ہمیں بلوچ انت بس۔ تو اللہ گما چو، نقل کفر کفر نہ باشد، اللہ قریب نشتہ، اللہ چو محبوب ہے اور اشیا چی باوجود منوک صرف بلوچ انت بس۔ تو برو سعودی حج ٹیم اعلان کن، واللہ ہما جاگانی ناما بگر کہ آ جاگہ مطلب کدی تو نوش کتا، مثلاً تو حج قسم خدا تو اعلان کن بگو، دانچو پہ ڈن نے کے ہمیں دیں، قسم یکی پادو کیت۔ تو بگو افریقہ یک شہر من نام نہ دیں، انچو نامی دیں، کنچو پنچو ئے مردم است، آؤ یکی پادو کیت۔ پوری دنیا، سمجھے نا، ہر جاگہ یک مردمی ضرور یک دو سے مردم پاد کیت، ہر شکل پٹکین و زنڈین و دراجین و لنگ و اچھا سے لاپلیٹ ورانا۔ واللہ اودا ترا ملی۔ تو ادا کوہ مراد ء ایشانی 27ء مجمع لگی، اعلان کن، بگو ہرچی کہ سندھیاں پادا ہے یا ہرچی کہ مطلب ایشی کہ پٹھاناں پادا ہے، بچا یکی پادو نیت۔ سمجھتے نا؟ ہمیں وتی شہر ء مقامی مردمانی نام ء بگر۔ سمجھتے نا؟ ہمیں وتی علاقے بو چترال والا، جو بھی چترال والا، گلگت والا کھڑا ہو جائے، اگر یکی کھڑا بوت، برا قسم خدا ئے، نبی کھڑا، بی بی کھڑا بیت، اگر نیچو کھڑا بیت، سمجھتے نا؟ تو نہیں ہے کچھ۔ تو بس صرف اے دین ہمیں بلوچانی واسطہ اتکا بس۔ اناں کہ من شمے گوں نفرت ہوں۔ لیکن یاد بدار، اے محبت تقاضائیں کہ من ترا گشگاؤں، تاکہ تئی قیامت خراب مہ بیت، تاکہ تئی قیامت برباد مہ بیت۔ اللہ پاک قرآن ء توکا ترا ای چیز اجازت نہ دیگا ہیں، اللہ رسول حدیث ء توکا ترا اجازت نہ دیگا ہیں۔ لہذا ای قرآن، واللہ خدا قسم ہے کہ قرآن یک مردمی سینہ توکا بو، قرآن گما ترا محبت بو، تو یاد بدار، تو ای چی گمراہ بوت نہ کنے، بشرطی کہ ترا قرآن گما صحیح معنی عقیدہ بی بی۔ اور قرآن انہیں کہ صرف وانگا، آئیے ترجمہ، آئیے تفسیر ترا چی گشگائیں، بایدیں تو معلوم ببو۔ بایدیں من تو انچو بزاناں کہ قرآن چی گشگائیں۔ من اسکولانی خلاف نیاں، من یونیورسٹیانی خلاف نیاں، من عصری تعلیمانی خلاف نیاں، لیکن خدا بندہ، دنیائی تعلیم مقصد اگر ایشیں کہ وتی اللہ را بیال بکن، ای کجے عقل مندی؟ تم شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں کھیلو، جائز ہے غباروں میں اڑو، چرخ میں جھولو، بس ایک سخن بندۂ عاجز کا رہے یاد، خدا کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو۔ وتی خدا را چہ بیال کن۔ مروچی ما و شما مطلب اشیں کہ گو قرآن گما جو دوری اختیار کتا، قسمی کہ ای باز افسوسناکیں۔ یک روچ یکے ویڈیوی بنائنتگ، باز دلا درد دیں ویڈیو۔ ما ہما دردا شمے گوما شیئر کنگ لوٹیں، شمے گوما شنگ کنگ لوٹیں، تاکہ میں شمے توکا عقل بیت۔ قرآن شریف ایر انت اور ای کپا موبائل ایر انت۔ مردا وتی مطلب اشیں موبائل بیال کو، نو قرآن شریف و موبائل یعنی چو پیش دارگے گپاں۔ قرآن توکا چی مطلب آواز پیدا کی کہ ای کے منی رندا منا زوری۔ موبائل گشی نہ، بچار گو ای یادا کپی، منی واسطہ کیتی۔ قرآن گشی منی توکا ہدایت تھی، من اللہ کلاموں۔ من رب العالمین ءِ نیمگا چہ اتکگوں۔ من ہما کتابوں کہ منارا چیلنج دیگ بوتا، آ گوشی، بلے ما دنیا اور عیش و عشرت اور دنیا ءِ مطلب شی کہ ناچ و گانا، دنیا ءِ عیش و مزہ و ہمیں چیزاں دیگا ہوں۔ سمجھتے نا، یہ دوئیں مکالمہ گپاں تک مرد کہ سیدھا موبائل ءَ دستا کہ چانپیت اور موبائل ءَ جن جیبا روت۔ یہ یک پیغامی۔ من تو بزاناں کہ مروچی من و تو زیادہ ٹیم گوں موبائل ءَ یا گوں قرآن ءَ؟ من تو قرآن ءِ سرا زیادہ توجہ دیگاں یا موبائل ءَ؟ منی وتی لوگا کسانی چک، قسم خدا ءِ، شیر مچیں گونڈیں چک، 2 سالی چک بھی موبائل ءِ پاسورڈ جنگ و چوچو کنگ و گانانی آرگ زاناں۔ گونڈیں چک، 2 سالی، 3 سال و 4 سال ترا منا چی زبتے را۔ آ کہ کمو مسترا آ و بالکل انچو فیس بک و ادا اودا۔ آ نو فیس بک ءِ توکا چی چی کیتی۔ خدا ءِ قسم مروچی اے موبائل یک انچیں یک مصیبتی وبال جان بو۔ منی تی چکے دستائیں و من تو فکر نہ کناں، بلکہ من تو ہمیں سمجھاں بلی چکارا موبائل گونے مشکل نہیں، مارا سر درد مداں۔ بلی گوں موبائل مشکل نہیں۔ من تو بالکل نہ زاناں کہ موبائل توکا تباہ بوگ ءَ۔ تو یاد بدار، اگر من تو مطلب کثرت گوں من یک چیزی استعمال کناں، کثرت گوں من یک چیزی آرا من تو یوز کناں، تو چکان سرا اثر کپی۔ اسکولا جست کو گونڈوانا، تو چی بنے؟ یکے گوں پائلٹ، یکے گوں ایشی، یکے گوں مہا انجینئری، یک گونڈو یکو کہ من صحابی بنی۔ تحقیق کنگ بوت کہ شاہی لوگا فضائل اعمال وانگ بی۔ تو بچار اندازہ فضائل اعمال ہما وانگ درس برکت۔ من گپا طویل کنگ نہ لوٹی، چیا کہ من زانی کہ مطلب اشیں دیگہ علماء کرام نشتگاں، مختصر پیچان و گپا ہوتی۔ بلے گوشگے مقصد ہمیشی کہ مردم ہوتی چکا پا، بلے منی جان چھٹتا، پمیشا من ہوتی چکارا مطلب اشیں کہ بلے گوں موبائل، اے غلط ہیں۔ اللہ پاک اے چک کہ منا اترا داتگا، اے ہمیں واسطہ داتگا کہ تربیت کنگے واسطہ۔ چکارا تربیت بکن۔ نو میں حال چی کہ ما چکارا مطلب اشیں کہ برو سگریٹ بگر بیا۔ برو منی واسطہ مطلب اشیں کہ پان بگر بیا۔ آ گونڈو آستہ آستہ ہمیں سگریٹ چاری پہ تو شر کاری کنگا ہیں۔ ہم سگریٹی جوڑ بی۔ چا کہ تو کیا را سگریٹ گرگا را دیئے۔ من بار بار یہ واقعہ سنائینتا اور ما مروچی بھی سنائینگا ہوں تاکہ مئے مطلب شیں والدین بہ سمجھاں، مئے گونڈو بہ سمجھاں۔ منی جندے دیم آئی گپ انت۔ یک مطلب شیں کہ مئے وتی مطلب شیں کہ دوستیں مردمی گوشی موتی چوک داتا مدرسہ را۔ مدرسہ مطلب شیں من زانی کجام مدرسہ ہے۔ گوشی مدرسہ کہ بوتا ما مطلب شیں کہ شپا پدا آورتا۔ گڑا ما چوکارا کہ ما آورتا گڑا فجر کہ بوتا۔ ایشی ءَ من اتکا دروازگ جتا، پاد آ ابا، نماز ٹیمی، پاد آ نمازیں۔ سمجھتے نا پدا ما گوشی انچو چیا کہ ما نماز نہ کتا۔ ما آخر بیزاری بوتگوں من چکے جن چا مدرسہ چی کشتا۔ افسوس ناکیں واقعی شمارا سنائے لگا۔ چک چا مدرسہ کے۔ ہمیں چک ہمیں پتے واسطہ نو وبال جانے۔ دوزی، ڈاکو، بیکاریں۔ سجی علاقہ چی بیزاری۔ اگر آ روچی تو ہمیں چکارا گو شوقا بزگ وانگا۔ چچو محبت گوں وانگا۔ ہمیں واسطہ کشتا کہ تو پرچہ منی وابا حراب کنے، تو منا چہ نماز پات کنے۔ نو آئیں مرچی آئیں بکتو نو۔ تو مقصد اشیں کہ من تو ہما کار کردار کنا چکانی سر ما سر کے۔ یہ وڑ مبی کہ ما ہر وقت مطلب اشیں کہ جمعہ چلاوہ دگہ روچا میں کرا وانا گنت۔ یک روچی یکی منا گوشی، واجہ تو جمعہ ءَ چا نہ وانینے؟ گونڈوانا جمعہ بوانی، منی دلا یقین بکن نیت منی صاف ءَ۔ من گو یار اشا چچو شوق است۔ رندا واتی وتی نیتی ظاہر کو۔ تو زانے چیا مئے گپا جیں کہ شما جمعہ روچا نہ وانینے تی مارا اچو لوگا شا تنگ کتا، لوگا شرارت کنا، شیطانی کنا۔ یعنی مئے جان بچٹی پمی نیت ءَ مدرسہ را دنت۔ چوکا چی مئے جان بچٹی۔ بلے مطلب شرارت مکن۔ اور ہمیں واسطہ موبائل بھی دم بلے کہ یہ مئے سرا چی بچٹی۔ تو منی عزیزاں، گوشگ ءِ مقصد، عرض کنگ ءِ مقصد ہمیشیں خدا را وتی اولاد اللہ پاک منا ترا داتگاں، یہ جن و چوک کشانی مردم سنبھالگ ہمیشیں کشانہ دینے گو وابستہ بکن۔ اگر تو وتی چکانا دین ندا گڑا چی دات؟ مستری چیز و انسان ءِ دین انت۔ دین کہ چکارا ندات گڑا چکارا تو چی دات؟ تو بایدیں کہ من تو وتی چکانا دین بدیاں، آرا اے قرآن ءِ تحفہ بدیاں۔ یاد بدار، ما و شما واب آں، بلے آ سوچگا آں۔ آہاں مئے گوں شمئے پوریں تیاری کتا۔ مروچی ما وت مئے توکا ہما جو دیندار طبقہ ایں، الا ماشاءاللہ، مئے چک یعنی کہ کسان ایں، ما راہ دیاں برو اسکولاں، مختلف اسکولاں، پرائیویٹ اسکولاں ما دیئنش، برو وانگا۔ نوں آ رو اودا وانیت، مطلب اشیں ما وت وتی چکانا کسانی ء قرآن چی دور کنگا ایں۔ چیا ہمے وڑ ذہن بنتگ انت۔ ہمے وڑیں ذہن مئے مارا شمارا دیگ بوتا۔ نون وقتی کہ چک مزن بی، پدا ظاہر ایں کہ پدا درچ کسانی ء تو آرا مطلب اشیں کہ ہما مطلب اشیں کہ تو آئی ء رنگ و آنگ و تاب دات کنے، رندا کہ تناور بی چی کت کنے؟ تو برحال منا باز خوشی ایں کہ الحمدللہ ای سلالہ بازار توکا ای مدرسہ، اور مدرسہ سال پہ سال وتی رزلٹ بی پیش کنگا ایں۔ چیشی چی مسترین دگہ چی بی بیت؟ تو ای وڑیں ادارانی گوما اگر ای وت طلب مکنن بی، بایدیں کہ ما شما اشانی گوں مدد بکنیں، بایدیں ما شما اشانی تعاون بکنیں، ما شما اشانی واسطہ یعنی کہ دل کول کے اشانا مطلب ساتھ بدیں۔ یقین بکن ای آسان نہیں، ای دور توکا گونڈوے وانینگ یا ای دور توکا امامت کنگ، سمجھتے نا، 15، 20 ہزار تنخواہ انت۔ ہما یک مقتدی بیت، مطلب چی گوشنتی، مسجد متولی۔ اے جمعہ روچا مولی صاحب آرا گوشی مرچی جمعہ بلند آواز توکا دعا بکن کہ منی چکارا شری نوکری برسی۔ منی چکے نوکری، من کوششاں نوکری برسی۔ تو مولی صاحب اشی چمانی پچگ ء واسطہ، اشی سمجھانے کے واسطہ دعا کنت، یا اللہ، فلان ولد فلان نوکری درخواست داتا، شما درو دعا بکنت کہ اللہ پاک نوکری بدنتی، بلے تنخواہ منی تنخواہ قدا ببات۔ تنخواہ منی تنخواہ قدا ببات۔ یقین بکن، رندا گوشی مولی صاحب ء واسطہ گندے ہما یک، ہما اڑکئی کچک گندے کہ ورگا بے، گوشی انچوشی کتا۔ تو اے چونیں دعا کتا، تئی تنخواہ 15 ہزار ایں، و تئی تنخواہ منی چک ء چے درد ء دوا، آئی تیل نہ باں گوشتگی، آئی ء مطلب اشی کہ ای وا ہچ وڑا آئی ء ما جیب خرچی نہ باں۔ ہاں، تئی چک ء جیب خرچی نہ باں، منا انچو سال ادا پہ 15 ہزار ء تئی دل ء کوہ کاپ تو منا دیگ ء۔ تو یقین کن بلائیں انشاءاللہ میسج ملیت۔ تئی چکارا 15 ہزار بس نہ ایں، یعنی لوٹی منی چکے تنخواہ 2 لاکھ، 3 لاکھ بی بی۔ سمجھتا گیشتر ہرچی بی و ہل من مزید وشتر ہم، بلے ایشی کہ نو ای کہ بزانا کہ میں تنخواہ گونڈینی تو ای راضی نہ بو۔ ملا ء واسطہ راضی ما و حیران ء ای زاناں سمجھا ملا ای دنیائی چیز نیا۔ ملا نا جن و چک نی۔ ملانی جن بی گوشاں کہ عارف ء چادر مار دوچ بدے، او مرچ شمار مال دیگ۔ ملا ء بی جنین، ملا ء تاما با کہ منا مطلب اشی کہ تربت بانور و جسک بانور بارے روچی یک دوچی درو کنا۔ ای زاناں چی ملانی جنانی دل مان نہ بی۔ پدا ملانی جن قدرت دوچ گر نیا۔ تو درسی ملانا انٹرویو بگر، بلکہ یک اللہ ماشاءاللہ دوچ گر بی، باقی ملا جن دوچ گر نیا۔ نو چون بکا ملا بزگ، نو شرا لازم چو کنے سیاست کنگی۔ ای چکر نا دیم چکر، ای ایدا نا دیمی ایدا، او چو شوا تاکہ آرا یک شریں گڑا تو کلو کی بند و متر دین وغیرہ وغیرہ، تاکہ بیچارہ او دلے توکا گروگا بر چی بکا۔ سمجھتے نا؟ نو یعنی وت شوق ببو، وتارا یعنی کہ اعلی زندگی بگوازیں، تو ای بھی انسان۔ تو برحال منی عزیزان گرامی، من وتی بیانا نو پیچیں، برحال گوں ہمیں دعائے گوما کہ اللہ پاک میں مطلب اشیں کہ ای مدرسہ را آباد بکن، بلائیں بلائیں مطلب اشیں علمانی مجلس توکا انشاءاللہ آمین بوگائیں۔ اللہ مزید ترقی بدن، اللہ پاک ای گونڈوانا دن دگنی رات چگنی ترقی بدن، اللہ پاک ہمیں مات و پتانا چدو گیشتر اللہ پاک صدقہ جاریہ و اجر بدن۔ اللہ پاک آہانا دنیا و آخرت آباد بکن۔ تو برحال من وتی بیانا ختم کی چمد اچی۔ وما علینا الا البلاغ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العلي